Atentos los mayores, atenta la veciella, que tán aquí los cuentos d'Enrique Carballeira, que tán aquí los cuentos d'Enrique Carballeira. Cuentos de trazu sueltu. Saludos, collacios de los cuentos y les histories. Vivíen en secretu nes viesques de Picu Borrina. Yeren una tribu de trasgos, pero trasgos mui, mui gamberros. Llamábense los trasgos gomeros. Yeren especialistes en facer trastaes y, sobre too, en tirar con gomeru. Teníen una puntería pergrande. Cuando queríen una mazana o unes cereces, nun teníen más qu'apuntar colos gomeros y tirales al suelu. Facíen competiciones ente ellos y cuasi toos quedaben siempre ente los meyores nos campeonatos mundiales de gomeru pa trasgos. El xefe yera un trasgu con cara de malvao que se nomaba Trasgundimbago II. Según cuenten los rumores que cuerren pel pueblu, taba preparando un grupu de los meyores trasgos p'asaltar los horros del pueblu y llevar tolos sacos de patates, ablanes, los chorizos y hasta les morcielles. Estos díes anden vixilando, escondíos ente los árboles de la viesca, esperando el momentu oportunu d'entamar el robu. Mira que son gamberros. Pues que tengan cuidao, porque creo que los vecinos tienen unos gatos guardianes mui bien entrenaos. Ya verás tú la que se va armar.